Eh? O seo proprio vu, Giovanin? Chi xe sta qua che me parla co tuta sta confidensa? Giovanin, vardeme puito. Giovanin. Eh, no ve cognose mia, pandeve, benedeta, diseme chi che xe. Oh, bel. A pensar che ierevi tute e sere da me pare inte a stala, a iutarghe a sdesgranolar el sorche, inbrincar restei, proprio par star co mi, par vederme. E no, gnente, no se ricorda pi. Ma però, me par che finosomie no xe meno. Forsi seo a Teresina. Oh, l'è vegnù in sì un po'. E a Teresina, sì, son la Teresina de Cioet. A pensar che go disipà i me mejo ani a spetarlo, e varda co el se inventa tornarlo. Co no xe pi ora, co tuti i è ndati pa so strada drio el so destin. Oh, un bon socio, sì, anca vu. E pur Teresina, aseme che ve dighe, no ve è mai desmentegà. Ciò. Oh, ghin parlava senpre mi coi me friend, coi me amighi. Oh, so, vu, mi, parlavo, e che no se sta bon, no se sta bon de risponderme a na etera che ve go mandà, ma che poi gnanca na cartoina che de me, e da erghin vu a tase cusì par tuti i canton de casa. Eh, ciò, a me pica su na recia, se no me gnanca acompagnà, co so ndata a Pedaroba a ciapar el tren. Senti, me ofende mi anca. Mi, el sa anca masa, sì, canaia, vu, el sa anca masa che me ga mandà me mare aposta a guardar i cavalier, proprio parché no ve vedese pasar. Ma mi, Giovanin, son scampà, e cori, mi, cori par scavese i campe, cori, ma son rivà mi in stasion, Giovanin, altro che no. Ma che po', el treno l'era da ondi ormai, i sa quanto che crià, Giovanin. E go crià par mi, Teresina. Oh, bel. Oh. Eh, ma xe proprio vera, sì, che l'amor no fa ruden, Teresina. Eh, no fa ruden, no, e gnanca no l'è bro de fasoi né pai dovani né pai veci, Giovanin. Oh, Teresina, e ora se dise cusì, dai, no son qua mi po'. Eh? Son vecio, me par, son marode, ormai, son roz. Ma seo che a tute me voie che go fa na volta. Oh, pason de un pason. Ciapi a corona e racomandeve l'anema che se vecio un cavù. Emo. Teresina, varda che mi so vegnù par far de bon. De bon che po? De bon. Andon qua dal piovan, se fon el boetin e da qua a 15 dì son maridai. Veci e anca mati, se un che no mo che fon naser, Giovanin. Penseve vu, penseve. Eh, mi me son a noi bambon, Teresina. Mai paura, mai pasion, morta e a musa, resta el paron, e mareveje dura tre dì, seo. E po', seo cosa che ve dighe? Pitosto de far come chi fa deso, chi se peta e se despeta, e se marida e se desmarida, è mejo eser na s-cianta tenpai. Ma. A maridarse dovane, Teresina, se perde a virtù, se fa e gambe seche e e calze no sta pi su. Ah. Tuti me dise che el tenpo xe belo, se ga na cana, se ga un rapelo. Tuti me dise che el tenpo xe bon, se ga na cana, me ga el paron. Se ga na cana, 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 se ga na cana, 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 se ga na cana, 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 se ga na cana o se un galon. E se vedese che fai questo, se ga na cana, cana, cana. Ma l'ombreta la cana dei veci, sensa peora e tuta frugada, a l'inferno la se che la vada, altrimenti me so al paese. Sia la calma, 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 sia la calma, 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 sia la calma, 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 sia la calma, sia la calma, sia la calma, sia la calma. Oh, Giovanin! Onde xe ndata a finir là che el vegnise na s-cianta a farme conpagnia, ma gnanca. Giovanin! Cosa xe, Teresina, da busnar tuto el dì? Eh, ben, cosa fio po' entro par che stae là, Giovanin? Ah, Teresina, se no i femo i mistieri, gu, par stae, no ndea. Ghe vol farli i mistieri. Ben, scolteme ben, mi. Ben, Giovanin, a nostra età, tre a musa sul parer che na palanca no ve manca. Dai, vigne qua a farme na s-cianta de conpagnia che son piena de sgrisoion. Vien subito, perfin, vien subito. Perfin a pel d'oca. Vigne qua, dai, che no gavemo tanti de chi discorsi da fare. Che discorsi, Teresina? Eh, tanti discorsi. Ah, che no fato sti dì qua, Teresina? E ora? Insoma, se ciaco na s-cianta, se no, 15 dì, maridai, e son sempre là, mi so inparà a parlarmi so, no xe mia giusto, eh. Oh, Giovanin, noaltri po' inpianta là un discorso, vu, l'altro dì, chiuso, basta, no se parla pì. Come ga dito, chi no fa dei discorsi, basta. Qua, via, no ste ndar là, vien qua, ste qua con mi, che el discorso xe, bisogna tacarlo da novo e anca rivar in fondo. E diseme sto discorso, eh? Oh, sì. E fa finta de gnente, ma. El viajo de noze, Giovanin. E che, Teresina? Eh, go capìo. El viajo de noze, Giovanin. E ancora da pair a sumanza del disnar de noze, e vol farme ndar de zinguenon. Se zampa de na se zampa che no xe altro. Oh, Giovanin, pian co le ofese. Me par che, insoma, dovevimo farlo sto discorso e anca bisogna che se organizoni, Giovanin. Eh, beh, po, fon ora, fon ora, Teresina. No, no xe pì tante ore, no, qua, avanti, avanti, dai, che se meton d'acordo, Giovanin. Senti, senti come che la comanda, ciò, da maridar la gera tuta chieta e moesina, ciò. Proprio vera quel che disea i nostri veci, da maridar i ga sete brase e na lengua, e quee maridae sete lengue e un braso. E me nono, ve ricordeu me nono? Me nono el ghe contava cusita: inte na casa e femane sempre in numero dispari e mai pì de tre. Una viva, una morta e che altra petà insoada su pa la porta, disea. Diseme, vu, che cosa? Eh, beh, mi deso son stufa de dir, deso bisogna decider. Deso ndemo inte a caneva, che ve diga mi, parché doman matina, Giovanin, vedarè che bel tempo che xe, cosa che xe doman matina, vede? Bon tempo de not, caval de trot, na vecia che core no dura do ore, Teresina. Gavìo finìo de ofender? Mi sì, ma xe lu che me va. Beh, insoma, mi vae avanti parché bisogna decider. E ora basta, adeso ndè torve chea iacheta, ligheghe na stropeta soto, so la manega là, e che se mi cosa, trarghe dentro un musoleto de pan, na fetina de polenta brustoleà, na s-cianta de formai pincion, insoma, qualcosa che sta bon, no, vero? Ma parché, Teresina? Parché doman matina se va a Venesia, Giovanin. E no vegne, Teresina. Sì che ndon a Venesia. No vegne, ve lo digo. Ve digo de sì. No vegne. E no sté intantarve tanto, tanto, beh, mi la go destinà cusì. No vegne, Teresina. Sté chieto, che ve vien el polistiroio sul sangue, anca, e mo. Sté bona, chieto. Che vegnì soto la scolsera co mi, che vedarè che soto la pieta tuto se dresa. No, no pasa mai. Teresina, Teresina, onde seo, benedeta? Onde se la ga sgnacà chea femena, eh? Quande che voi, la me scampa sempre. Onde xe andata? Xe andata a ciacolar co e femene, sia. Giovanni, cosa ghe go fato, un senestro? Teresina, se sesi, me dol tute e caron fin doso al so fià, ne, benedeta. Oh, poro fiol, poro fiol. Ah, ma beh, cosa ghe go fato po? Ma cosa che ghe go fato? Che me strasinà a Venesia col vostro viaio de noze, ma xe deta che a volta avanti indrio pa ste cai, su e do pa i ponti, e meter el nas inte tute e vetrine, no ghi n'è saltà una, no ghi n'è. Oh, Giovanni, a son ndati a Venesia par veder ben qualcosa de bel, no? Cosa, mi che la bosnara? Cosa ghe da dir mi che i pie sgionfi che no ghe pasa gnanca dentro i sopei e no parle gnanca? Dove voi sta, Teresina, ma mi no, eh? Oi, oi, oi. E pensar ciò che par fortuna che me menà a dormir da vostro desman prete, che cusì on sparagnà. Ma mi steso me fa spender un grum de schei. 28.500 franchi go spendù, che vivemo col nostro decoro un mese in ca de pi, e tocio, inte tre dì me magnà fora tuti chi schei. Oi, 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 oi. Ma che pimi? E capimi de che gaon che ndè soto? Quel franco, quel franco, benedeto. Là, no l'è quel del tacuin proprio. Cosa che inseo? Come cosa che inseo? E mie soprese, e mie braghese. E sa che cos'è el tacuin là? Oh. Oh, beh, Teresina, seo cosa che ve digo, mi son usà fa na volta, benedeta. Son usà trar via i schei. Ma chi tra via i schei, Giovanni? Ciò, ma chi no sa sparagnar lo scheo, no val lo scheo, Teresina. Giovanni, ma mi no voi mia che trai a porta fora pa la finestra, gnanca el peto pi grande del cul, ma insoma. Oh. Oh, Teresina, mi no son usà a far la grana, me piase star in casa, chiet, parché co a merda monta in scagno, Teresina, o che a spuza o che a fa dano. Insoma, ma basta adeso, eh. E cosa voevo, cosa intendeo far? Cosa voevo che fa, che intende far? Tuti che va in viaio de noze, ma a mi no me piase. Insoma, un poco de quel che se ghe dise anca pa sta pora femena, go fato tuta la vita a casa a tirar su puteie e vardar veci e cosa. Oh, me on, e continua a dirme su, pena maridai, ciò. Avarè pur derito anca mi de qualcosa, senpre in casa, intorno a l'orto come na zuchera, tuta poenta, mesa e scorede su a stala, sarà giusto? Feve a pasar, che mi me ga fato pasar tante che robe. Giovanni, ve conte che me comare Catina la maridà so fiola e i ghe ga date ferie. E cos'è, na nova malatia qua in Italia? E ferie, i dì che i ghe dà pa maridarse, ah? Yes, holidays che disemo, eh. No, ori, no, ori, cosa vuto che sai, mi, vu che parlè come un mat. Mi, insoma, i xe ndati in viaio de noze, anca lori, vu che bosnè tanto del nostro viaio de noze. E i xe ndati? Onde po i xe ndati? Uf, no saesi. A me ga dito na roba che son restà inseminìa. E i xe ndati pi da onde de noaltri? Ma varda, tia, a me ga dito che i xe ndati fora pa e Americhe. Ah, credea che i fose ndati al Santo, a Paolo? No, no, fiol, i xe ndati da onde, da onde? I xe ndati pi in là ancora de Americhe. Cosa che me disè? A me ga dito che xe de isoe là che, co un nome, na parola che mi son vecia, mi ste robe qua no poso capirle, ma un nome stranbo. Ma vu che sé ndata pa Americhe anca vu, o par de là, dovarisi saverle ste robe qua. Oh, ghi n'è de isoe sul mar, Teresina, se sesi quante isoe. Ma pena pi in là, pena pi in là de Americhe, cosa ghe xe po? Diseme mo. Ndati fose inte Hawaii. Voi da mi che sa tuto. Proprio là su Hawaii i xe ndati. Ah, là, i xe ndati. Su quela rama, che pianse el morto el vivo, lu lo ciama, che pianse el morto el vivo e ghe fa voia, varda che belo xe su quela foia, ai botoni, porto botoni, bianca la mela, no te lo digo, o che direto, bela direto, cosa direto, vuol dir qua. Sarà che a femena, epur, epur, mi no crede, ma xe proprio vera che e gaine vece xe quee che fa bon bro. Ah, e xe vecia, ma soto la scoltera e si dà sentir, e xe calcosa. Xe vera, Teresina, vegnì su, no? Cosa cati fora sto onco stamatina? Eh, ciò, dixe che cata gusto anca vu, deme na sodisfazion. Ah, se ndata fora co e virgole, vuca. Teresina, vegnì qua. Giovanin, no xe voia, no xe proprio giornada ancora, seme chieta. Cosa xe che po, me parè na zuita sul crozo. Eh, sarà, mia ca. Mi no xe voia de gnente, Giovanin, ah, seme chieta, ndè pa i vostri misteri, ah, seme star. Cosa xe che, Teresina? Giovanin, no stae ben. Cosa, come voeu che ve dighe, ah? Eh, dixeme la giusta. Eh, no stae ben, ah. E proprio cosa xe che no stae ben? Ah, Giovanin, voeu che ve conte storie? No me vedè po che stae mal, Giovanin? Oh, sì, xe vera, sì. Ai, ai, ai. E na fiera che me pare d'aia co fa un fuc. E a me pare doma sei che par do fete de puina, e par. E mi, vedì che stae mal, e ghe vol... Puina agra. Eh, sì, sì, mejo ancora. Ma insoma, mi xe mal, Giovanin, laseme stare, laseme chieta. Oh, Teresina, che no xe dormì col cul descuerto, vera? Ma mi go ciapà el guazo stanote. Eh, proprio voia menarme pal naso e mi son ancora piena de mal. Mal, Giovanin, se dise mal parché l'è mal. E cosa xe che de mal? Oh, e mi l'è do tre dì, Giovanin, che no me capise pì, mi qua, e un saivazo in boca che no me va a nesune do. Un mal de stomego che me pasa parfin de drio sui rognon, me pasa, ma na roba, oh, Signor, na roba. Pena maridada, cata fora tuti sti arte. Oh, Teresina. Disevo. Ah, che cata gusto, eh. Ma ciò. Oh, ma varda. Gnente, ciò, me toca adatarme. Dixeme, seo cosa che fai? Cosa fio che po? Vae do inte a caneva, Teresina, e gnise che a botexea de vin grosa, e ghin bevè na scueta, vedarè che ve tire su. Che botexea? Quea de vin grosa. Parché fin deso cosa no i beveste? Eh, el vin torcion, Teresina. Ah! Par quel che me fa tan mal el stomego, varda come che el trata lu a so femena. Questo l'è el ben che el ghe vol lu a so femena, eh, eco. No, de quel no, no, a mi no me fa mal. E po, Teresina, bisogna sparagnarli, sì, se vende el vin bon e se tien quel triste, beh, se se lo beve. Voeme na s-cianta pì ben invese. Altro che schei, senpre schei là in mente sto qua. Beh, Teresina, oh, se proprio no voè el vin, oi, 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 me sacrifiche, vae in cusina, a piche na ramina sul papaor, sul papaor, sì, cusì, sì, sì, su la caena del camin e ve fase un cafè co l'ordo, Teresina. Ma, Giovanin, grasie, parché ve sente generoso. Ma, Giovanin, ve go dito che stae mal, mi, me fa mal el stomego e ora gnente a pensar. Che s-cianta de cafè a matina con poca de nina dentro, Giovanin, me parea de ndar in paradiso, Corea. Adeso, se sol sente l'odor, ve dighe, stè tento, ve trae fora anca l'anema, Giovanin, ve trae. Eh, beh, ah. Che no sei in stato, Teresina? Xe come che dixemo noaltri in Australia, che no sei pregnant. Cosa cati fora de sto qua? E che precuma, precuma? Ma che precuma de Egito? Caso mai sarè stato vu, mona! Che precuma cata fora questo qua? Cosa capise a sta qua? E a capise pan par poenta. Dixeme un'arte invese. Quant'eo che no ve ved pì, Teresina? Giovanin, se proprio ndata fora co a testa, eh. Se proprio ndata fora. Eh, beh, po. Son veci, Giovanin. No me recorde, no, de sicuro no me recorde. Cosa cati fora che po? Che ghe vede mi? E sa, anca vu che doparè i ociai solo a pontar, che ghe vede che po. Cosa... Ah, cati fora? Teresina, che no vedè i vostri mistieri, quei de femene, eh?